Tātou reo, ʻo tō tātou atoʻa ia faufaʻa rahi. Ia rekoreko tātou i te mea tā tātou i kite, te mea i horogahia mai tō tātou haga mākui, nā te fare vānaga ia e faʻaravaʻi mai i tērā kite. ʻEiaha rā tātou ia morohi i ruga i te rekorekohaga i tō tātou reo, kore nake, garo nake, garo, garo, garo roa, ʻaore kitea faʻahouhia ʻo ai mā rā tō mua, ʻo ai tō muri, ʻo ai tō kapakapa, e nō ai te henua. I reira ia tātou e hauere ai. Nō reira, nō te haʻapāpūhaga i tō tātou vaihaga, ia ore tātou e hauere faʻahou, ia tītauhia rā tātou ia haʻapāpū, ia rekoreko i tō tātou reo, ia kore tātou e haʻamā ia rekoreko i tō tātou reo, e ia kore tō tātou e haʻamā ia tātou iho. Je suis originaire et né à Reao, mais surtout originaire des atolls de Reao jusqu'à Makemo. Et nous sommes des Tapuhoe et Marangai. Je parle couramment les deux langues. La préservation de là d'où je viens, qui je suis, est important. Important de transmettre à mes enfants et de savoir que nous avons un héritage. L'héritage, elle est marquée par la connaissance de la langue pour tout ce qui est nom de terre, les zones de terre, les appartenances, les propriétés que nous avons, et surtout une culture de savoir-vivre et de savoir-faire dans la langue. Soyons fiers d'être polynésiens. Parlons nos langues sans complexe.